Пешнигортын культура понда керкуын Пермскӧй СОБР-ись представителлез висьтасисӧ да мыччалісӧ районісь челядьлӧ асланыс службалӧн секреттэз йылісь. Ну, что вы тут собрались? Перемись ОМОН-лӧн показательнӧй выступленнёэз вылӧ Пешнигортісь культуралӧн керкуӧ ӧксисӧ челядь Кудымкарскӧй районісь быдӧс школаэзісь. Программаын вӧлісӧ эксперттэз-кинологгез, СОБР-лӧн спецотряд да криминалистическӧй служба. Локтісӧ нія «Неделя мужества» нима акциялӧн рамкаэз пытшкын, кӧда козьналӧм Отечество дорйиссезлӧн лунлӧ. Называется «Неделя мужества». Цель — это патриотическое воспитание подрастающего поколения, вообще жителей города. И плюсом пропаганда деятельности именно сотрудников органов внутренних дел, знакомство их с различными службами, которые есть у нас в системе МВД. Зонкаэз понда, конечно жӧ, мединтереснӧйӧн лоӧ оружие. Том морттэс ыджыт интересӧн видзӧтӧны Калашниковлісь автомат, а сідзжӧ быдкодь пистолеттэз. СОБР-ись боеццез мыччалӧны, кыдз колӧ правильнӧя радзны и ӧктыны огнестрельнӧй оружие. Нылочкаэзлӧ жӧ интереснӧйжык криминалистическӧй службалӧн мог. Здесь два экспертно-криминалистических чемодана для того, чтобы можно было изъять следы с места преступления, следы абсолютно разного характера. Но а медбура видзчисисӧ кинологгезлісь выступленнё. Лабрадор Барсик чожа адззис ӧтік сумкаись наркотическӧй вещество. Овчарка Генри кутіс опаснӧй закон дзугисьӧс, а овчарка Закат мыччаліс, кыдз кужӧмӧн вермӧ сетны мячик аслас пиннезісь даже учӧт кагалӧ. Это просто упражнение, ребята, вам кажется со стороны смешно, но не каждая служебная собака или собака просто отдаст что-то из пасти своего. Есть свое направление. Это общий разыскной профиль, поиск наркотических веществ и поиск взрывных устройств. Есть еще собаки специальные, обученные по поиску без вести пропавших и трупов. Показательнӧй выступленнёэз бӧрын петісӧ артисттэз. А нылӧ, кинлӧ лоис интереснӧйӧн полицияын удж, висьтасисӧ, мый колӧ велӧтчӧм понда. Медодз эта физкультура, а сідзжӧ и мӧдік предметтэз сьӧрті бур оценкаэз. И, конечно жӧ, желаннё. Верх-Иньвенскӧй школаись 10-ӧт классын велӧтчись Валерия Истоминалӧн айыс уджалӧ полицияын. А нылочкаыс ачыс не ӧтік год ни гортас дрессируйтӧ Дик нима понӧс. У меня просто папа тоже работал в милиции, мне тоже захотелось. Но а ОМОН-лӧн отрядыс пондас мыччавны ассис показательнӧй программа Пермскӧй крайись и мӧдік посаддэзын да каррезын. Кыдз висьталісӧ организаторрез, ӧння годӧ планируйтӧмась ӧддьӧн уна выступленнёэз. И медылісь посадыс — эта Гаинскӧй районісь Усть-Чёрная посёлок. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Людмила Долдина. Вести Кудымкар.